Da ya'ami ira ama ina talifusö. Wa'ahulu Wetero no mege, börö me no i'o'ö wamatörö, ba lö rörö ba mbuala, ibe'e dana khö Lowalangi, tana khö Kaisaro göi ba ibe'e. Töra zi da'e sa'ae, fa'ohodo da'a, wanema howuhowu andre si no alua khö Wetero. Samuza inötö, so zohalöŵö tou ba gubita dada. Lafazökhi menara khöra 200 mete wa'alaŵa si yaŵa. Ba hewisa da'ö ma'u'awai. Ba mu'au'au gafalo duka si yaŵa, mi'ohe khögu siku. Lö manö larongo. So lala wogaoni khönia wa la'ila ia. Ifazizibo si tori sisi saribu da'e gebua wada. Ba ifazizibo da'ö ba mumurata ba högöra ba lasisifa nawöra ba la'odaragö da'ö. Ba zi manö lafaigi si yaŵa. Mane-mane tu kafalo era ahori risiku. Da'ö fazibo khöra nomo garai sekali. Yo, mane nebe ba gangau. Me soko da kalu. Yo, matedo. Dawa böi satu buku dana soba makao. Dala bokoni soai, dala batati mani anu, dawe. So nyandra möma. Tawa makao. Ba, arone, ötema. No. Iwa han batu. Iwa han ke kusiku. Wa o to manu. Yo, solo. Ha mo fani. Yo, furi ke ba dawe. Yo. Yo, bala bakala ri ra barisi. Iza gefesi oto-oto ribu andre bakha ba karu. Ha'uga karu ohe misto. Iwa ohe iyo ba bedombua, tata bedombua. Iyo ba tola la bedombua iyo tebai sa itu. Aböne si dombua. Si oto-oto ribu manö bakha buda. Ero sambua karu da'ö 30 kilo. Ba lö dahe bisa 60, berarti 60 kilo. Si oto-oto ribu, dia saya tahu pada saya, berita sok pada saya boleh. Ibe khönia dödö satua-tua moroi ya'o ba lala. Iwe so ewa, tatu larabu khögu da'ö dania. Lamane khönia. Hadi khöu da'ö khöu da'ö. Iwa hawa hukata bökhö dia, iwa bökhö bergai. Iwe fasi ba de'a, iwe dödö satua-tua me atulö dödönia. Hulö ni baba, aefa ira ba hökhö, aefa ira ba narakoba, aefa ira ba maisa, aefa ira ba gawali, aefa, aefa. Da'ö ia. No. Me no aefa ira ba da'ö. Irögö, na ira lawe möi, na hai tulö khö ndrongo adia, ba manari ba dalu zama. Ikila he ala beda. Yo haba me, yo lus, lika betul tu gubro lo wala yang gubro. Luar biasa. Batu fidaan, tamano. Aefa da'ö, möi pagai. Tepok karoa, yo rifi taroa, lika betul. Yo ba hewisa dödömu, yo tabagi tölu. Öpa. Sambanyo tölu ba zi lumana, sambanyo tölu ba banuna ba ira enoni, sambanyo tölu khöda. Iŵa'ö dongania iyo afuföi ira ba zi samati da'ö khöda. Ibagi. Anggi dödögu garabe ba gini söda. Habu ino ahu ira ba, lö se imitu humba batu. Möi ira ba gumuso. Öli khö rigi. Rigi. Ha, ha. Rigi boro. Bayangkan. Tapi se'ege na itema huku-huku ala beda. Dai wa tamane-mane dai. Hatawa baya dai dai nombai poso au. Lemon. Fuli sumangga Lowalangi. Faudu ke baju masuk doa. Mamoke. Ira orang mau bagi nasa doa. Umu alai. Oh, dikasih sama di doa turi. Tidak ada yang tanya ketua ya. Akan tidak hukum kembali. Atau lu memberi kasih. Pada atau tidak yuk sudah ai. No mirongo no alawe. No mirongo. Bebe dana ketua ya apa apa jadinya. Tahu. Ya. Me no yo'ö. Hadia lo mataro ifanu. Khöda wö. Na tai beta fataru wa. Ya manö wö khöda bagi de khöda. Lau ba. Fanu peta khönia. Asa mata-mata. La, muhare dania tolo lo, samata-mata roda ba ahö manö. Hulö me dege si lima ngahö. Mifa'oli ira, lima lima ribu. Ah, no mane rene rena hana madai nuni da. Me no mane rene wa seti aku bisa di fata. Ahori pasö. La bagi-bagi ke roti. Ahori mu bagi roti, apa bagi-bagi na hanya tak no bagi-bagi roti. Helu mane re. Hefu. Tadi. Da'ö kedua, panomi Lowalangi. Tahan. Kembali, wa ubi tu ya, ya udo saya ande, no kuru pakai na kusi. Harus tolong Lowalangi. Ba ya'odo sa'ae, ba da'ö so ndra'odo ba di pitu ngafulu pake. Ba ifake do nasa Lowalangi. Mane-mane kedua da'e si na fake dua da'ö tadi. Ini duduk da'e no, da satu nanti di sudah. Hari ini telah hal, ada da'ö, lah gendre. Möi ira ba minggu. Coba di mana ya'ami ira ama ina, baik satu dödöda. Tarao mane Lowalangi, ifahowu'ö ita, ya'ami iraono ma SMK. Ena'ö dödöda sosonggu ami, ufarou ami. Luar biasa. Iraono mege me manunö fefu tata cara, da anga suki wola ciwe. Alö sehöröda wamaigi tasarao. U'ila na mege na lö nidaki-daki ndra panitia da'ana. Haniha pöla-pöla tidak ya dulu yang poloto ada Yesus. Ani dödögu wamaigi mege. He me masuk baka SMA ba soal. Lö me föna. Ba hadia muso dödöu ama ina, na lasuno Lowalangi onomö. Ba umane, ba Lowalangi saohagölö me lasuno Lowalangi onogu. Soal no guna. Ba mato ba mai sama iku ba mandu tuo bali. Ai dan raono. Ba lö wa bölö. Ba dua dua iba mumu. Ke föno so. Izai. Ahakhö dödöda ndraono, una, da'ö gamuatana. Ba, oya ni'ilagu ba khöda talifusögu ba dödöhia andre, döi sorau da'ö salawata'ö sawa dulu. Ya, paraluogö. Ya, ba khö zarawa ge ba desa, sidunia ba wehede manö ba pasalawa andre, aro dödögu. Ba ena'ö itörö boto langsung kan itu. Ya, aro dödögu. Ya, börö fatandro-tandro wa'i suara ba fatandro gö boto ba, itohö So'aya. Ba, ya mutohugö So'aya. Mungkin dania ke depan, ya, nama dale, ba, ya, ba, ini tiba-tiba ya, ba. Sambatö na ibe tewe. Mungkin me hawa wo me doba labelu, fefu ala-ala el turun da kura, no lengkap berada. Dulu ha sekitar siwa mau 7 juta. No me doba da kura. Tahu da kura da isi nama sekitar kita da. Tahu, puri me kura. Melalui kegiatan da. Ya. Menukui tadi. Ba fefu ndra bapak ibu guru si so guru sa, talifusöda. Ba börö me kafalu sekola ba da, uŵa'ö nia sayuga falo sekola ba ebe khönia, ya guru-guru ita. Ya tolo to dai. Apalagi na so wanita si ba da, so wanita kan, so ndra sine. Na tolo ge guru balan, guru balan ada. Böi uduni, ifakhö lo balan. Böi. Tuari yang tolo So'aya, jemaah, böi, ya, deh, balik, böi, ba, böi, ena'ö tetap, sok kerukunan, ba, ena'ö sok kebersamaan. Ini amoni, öda, fa'aurida bagi dödöda, böi terus tanggapi segala, ta, monaha ba dödöda. Ya, böi, böi. Ba ya'ugö ina, ba nomo göi, he na lö sökhi gamatan manöda, böi, sangazökhi ita. Ba, lalu manö kene di sekidanya, ba, mangisa manö, bisa ya tahu, pasti. Ya, böi fa'ora-ora khömi, lö ada da khömi. Ila'i, so ila gaha khö dödögu ösa, i'otarai ba zi tenga bö'ö ba zi lö töda ada. Mamö ira ba zi tenga bö'ö, la'ohe kue morosa, ba la'ohe. La ba ma'ö so nina numönö no mege menö öhe kue de morosa, ba le bakha-bakha khö nina nia matuani. No, ba zi bongi ba murata-rata. Imane ina, "Te no gusura ira, te no inasu komisi bakha ba da'ö." Sama ngafifa. Male. No, betul dia as. Böi bini da'ö. Tibai ahu ina mö da'ö. Kene so kumubal. Uza be murata-rata. Ba dödögu numönö sadaha. Jadi dödö sadaha. Soso'i ya, ba ita, soso'i ya, ita. Ba, lö sanua nasa 2020 ini paling. Bila itu terjadi, he So'aya. Ubahan tidak tuang. Ba mangandrö nasi, oh, kalau ho dödö, dödö, betul, So'aya. Ya, jadi ronoma, diusahakan, ena'ö tobali bersahabat khö minia sato, berkali di minum ge, ba, pemahaman ira, he pegawai negeri, ba, he semuanya. Ba na ite khömi göi Lowalangi, ha ba usaha dödö takö. Ya. Umsuse ke dödö gumökhan, no mohare di bödö keluarga ba, wiai no modan, no kutöngöni da'a, ya siao, kalua, da'ö. Ba fefu ita, si no terdorong, ada ampun. Dan menjadikan atau menjadi teladan di tengah-tengah masyarakat dan kembali dan dapat kita Lowalangi, ibadah ke boleh berubah, masih Lowalangi. Lowalangi si bapak ke dödö, asal mama lagi tarai horan. Yang betul itu soal pada rumah dia. Pertama di nanya pertegedi, ya iya deh, variabel sisi satu. Terbuktikan da Petero. Heŵa'ae kekurangan ira, me no fao ira khö Zo'aya, tiba-tiba so Yesu, ba da'e dekara sola dödökara. Ya, aefa da, me no ahulu ira, lö aröna ba gaul dua. Aboto dödöra, zamuara. Ba me i'andrö Lowalangi, ibe'e, hadia zalua. Baya tanisi, si teramo ba dödö, betola ibe'e khö Lowalangi. Harö, ha ia ibe'e, ibe'e roti. Tanpa kita minta, Tuhan itu tahu apa keinginan kita. Gua ba da'ö lö, bayo fön khöda mazökhi si lö sökhi, ba böi afökhö dödö. Ba, niha sanötöna khö Yehowa, falua ba omasi, ba fa'adödö. Owawa dödö ba khö Zo'aya, ibe'e khö zomasi dödö, be ba lazi ho ba lalu terömö, döna-döna e'e zama gidal. Sinunö tenga ngondrua fitu, sara, mane, dibaso. Dan kedua, dibaso dania sinunö da, wido öfa ula sara, irugi sara, ba mitöngöni da'ö ya'ami ira ama ini. Iraonoma gemboro ba da'ana, ba zura Timoteo, Timoteus adalah menjadi teladan bagi semua orang, ba huo-huo, ba mbua-mbua, ba wamati, ba wa'omasi, menjadi teladan. Ba na da'ö nifalua ono, ifahua bi Lowalangi. Tanpa biaya kepada orang tua, pasti atau di sekolah, i'ofakake niha dania zanoro. Oya zi berhasil iraono, soroka Lowalangi, tanpa biaya orang tua, lewat ia mengisi sekolah. Böi hanya mengharap kepada orang tua. Ya, kegiatan-kegiatan kerja ini tetap terlibat diri. Mencoba bisa dan ya. Na la'ila da'ö, ba aha dödö niha. Da'ö ni'andrö ba manau. Aefa da'ö, ira bapak ibu guru göi sungguh-sungguh tu melakukan. Hanö, ena'ö tedou kualitas di sekolah andre, ba umane dödögu, no oya no berhasil ya no mege. Sisi ka termasuk SMK ba da'ö, na bu sisi ka börös. Iya, ba tobali ka ibu mangaru. Ya, membangun daerah kembali. Jadi, ya'ami ira bapak ibu guru, ba da'ö wehedegu khömi, fefu hogu andre, ba hena so zi göna göi, ba perasaan, ba so göi zi lö göna ba perasaan. Na fatudu ba perasaan, da'ö ni'andrönia ba öwaku. Göna hubo. Ba na ötahö dania nitegu ba zinangea da'ö, ba bolo'ö dödö, tenga ha ada dan ilipatgandakan nasa khö, ibe'e khö yaŵa da'ö nasa ena'ö uta, ba ena'ö tobali, ya'ugö tobali lewat dalam berkat. Ba fa böi lewat